Ay, kuha na, ha? Kay bangin masobrahan hangin, ha? Oo, sige. Sila. Ito pa, iso. Oh, sige pa. Makuri man ini bulkiton nga kuan. Dali na pa kini. Ah, wala ko kabulkit kanan kuan, kanan mixer. Sige, lagi dinali pa ko tag-iya ini. Pisti, di makurit pagkukuan. Hindi man natatanggal. Makukuha it pidlo. Amo ito gagamiton para mabulkit. Meanwhile. Sus, sino niya inang ini? Asya daw nga dinalarga kay flat. Oh, mahumok. Wa pa gud ngay-an. Gunggong! Sus, mahumok niya inang. Amo ti maserbisan ti may pagbulkit hinin. Sabi ko daw. Later. Ini, ura-ura di pa madali. Ya, ini nga. Ini pinakuria na kini. Kadamo na tak nabulkit niya sa ini. Ikaw, di pa madali. Niya inang. Boss. Ay, boss. Ano, boss? Mabulkit ka. Pisti ka. Naduloy ka lang, Arik. Di ba ka ti mga niya di? Kay aga pa kini. Kuan, flat-an na akong backhoe, eh, pabulkit na imo. Ano, una kita kami trabaho ko. Di kay, pwede, bayaran ko na lang ka, lorda ko, una ka lang to. Ay, may ito. Ay, banda. Ato dito, kadtuon ta. Dagay pa, kuha ka kinangkor, dagay, oh, waray pa ka, kunini, waray pa. Oo, oo, waray problema, basta ayuno, ito na naton. Dito? Oo. Tara, tara. Dad-on ko tak mga gamit. Oo. Dako, ito ka bulkit. Dako. Okay, duha. O, tara, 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 tara. A few moments later. Dali, boss, dali kay amo ini. Oo, amo niya. Sus, kay dako man ini. Di ba? Oo, kukuan. Flat. Mao mo kina. Duha ini, duha nga guma. Oo. Tagbil ta karon ini, gina ako. Kasi wala problema. Kay mao man ko mukanduro. Wala, buligi ako ay paglakat. Kukuan tayo ni, natanggalon ko an interior. Nay, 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 nay. Natanggalon ko an interior. Oh my God! Nakuan la, nakupsan hangin. Hanginan ta, hanginan ko na la. Oh, sige, sige, sige. Wala, kapti, kapti. Kuan na. Ah, kuan na, ha? Kay bangin masobrahan hangin, ha? Oo, sige. Sila. Ito pa, iso. Oh, sige pa. Sige ka, makapoy na. Huwag na, huwag na, huwag na, ha? Ito ka, kaluyo. Ito. Hey, dugi ka, dugi. Mga pira pa. Ito. Oh, bahay la mabuto. Tama na, tama na. Oh, okay na ini. Okay na ka, Santing, okay na ini. Ay, doon pa, doon. Ano ini? Hinaya, kay bahay makuan. Okay. Kuan, nakupsan. Nakupsan la, wari niya buho. La, wari buho. Ito lang kita kaluyo. Amo na kuan kay. Salamat. Salamat na lang, anak ko, na nga nabuho. Pre, di, di na flat. Basta na usa, kay gabi na. Basta na ito. Basta na ito, ha? Ba, tara, basta na ito. Sige, sige, sige.